احمد۔ یس سر، ؤنِو۔ بٮ۪مٲرۍ تہِ پھٔہلے خطرناک۔ ٲخٕر کیٛاہ بَنہِ یِمَن خلقَن؟ یِم چھِنہٕ سُدھرانٕے، ہٕنٛہ؟ نہ چھِ أسۍ راتھ کُنہِ، نہ چھِ أسۍ دۄہَس کُنہِ۔ أسۍ چھِ راتھ دۄہ ڈیوٹی کران، نہ تنخواہ، نہ کینٛہہ۔ ٲخٕر کیٛاہ بَنہِ یِمَن خلقَن؟ سُدھرانٕے چھِنہٕ یِم خلق۔ یِہِنٛدی خٲطرٕ چھِ أسۍ کران، بیٚیہِ چھِنہٕ یِم ماننٕے کینٛہہ۔ اَکھاہ پَکان چھُ یورٕ کُس تام۔ یِیِن وۄنۍ، وٕچھون کُس آسہِ۔ یہِ چھُ مےٚ باسان بِہورے۔ تَل سا یہِ اَنو یوٗرۍ۔ کہاں جانا ہے؟ چلو آگے صاحب کے پاس۔ ہاں، بولو صاحب جی۔ کہاں جانا ہے؟ مجھے اینٹیں ڈالنے جانا تھے۔ کہاں اینٹیں جانا ہے؟ ادھر، ادھر دوسرے محلے میں۔ کہاں؟ آپ کو ڈالنا ہے؟ ہاں، مجھ کو ڈالنا ہے۔ رنگ شنگ کرتا ہوں اب۔ کہاں جانا ہے؟ پال پٹی، شال پٹی کرتا ہوں میں۔ تَل سا اس کا دبرائی، دبر کرو، اس میں وائرس۔ ڈیوٹی کرنی ہے۔ بِہٲرِس ما چھِ پاے۔ ہے، ترٛاو سا یار، سۄ گٔے معٲفی۔ تَل سا، لوٚت کر ژٕ۔ کیٛاہ وٕچھان؟ أمِس دِمو بِہار، کار پٮ۪ٹھ آیہِ یہِ، ییٚتہِ چھا بِہار نمبر، تُل أمِس فوٹو۔ روز سا پَتھ ہے، وایرس آسی۔ أمِس واتہِ توٗرۍ بِہار یہِ، بِہار وایرس۔ ژٕ چھُکھا وٕچھان، یہِ کیٛاہ چھُ کران بِہٲرۍ؟ ترٛاو سا یار، ترٛاو سا یار۔ تَل سا، دفعہ کر۔ بِہار یہِ وایرس۔ اڑائی کۄس تَس سکوٗٹی؟ ہو، کَرنہ۔ لوٚت ہو، لوٚت ہو یارا، ہو لوٚت ہو۔ وَن سا کوٚت چھُے گژھُن ہے؟ ہے، مےٚ چھُ یور گژھُن، یہِ گاسہٕ ژوٚٹ چھُ پرٛاران نا۔ اچھا، ژٕ کیٛاہ چھُکھ، گاو چھِ پرٛاران؟ ویٹرنری ڈاکٹر چھُکھا؟ اوا، ویٹرنری ڈاکٹر چھُس۔ اگر نہٕ ویٹرنری ڈاکٹر آسہِ، ژےٚ تارٕ ہا بہٕ فِکرِ۔ ترٛاوٕ ہا بہٕ پھٮ۪کھ، مرژٕوانٛگن پھٮ۪کھ۔ کیٛازِ؟ یورٕ چھُ، یہِ چھُ ایریا ہٕے بنٛد، یہِ چھُ لاک ڈاوُن، یورٕ چھُ یہِ وایرس کیس جوڑا نا۔ یورٕ چھُ ریڈ زون۔ ریڈ زون، وۄنۍ چھُ اس لیے، ہُم پرٛاران، بہٕ آوُس نہٕ زورٕ کینٛہہ۔ اس لیے چھُ ٹریفک بنٛد یورٕ، اس لیے ٹریفک بنٛد۔ وۄنۍ چھُکھ ژٕ ڈاکٹر صٲب تہٕ ژٕ نیر، نیر۔ یِم چھِ گُپن تہِ۔ کٲشُر چھُنہٕ گژھان کُنہِ نظرِ، صرف چھِ یِمے بِہٲرۍ تہٕ بیٚیہِ یِم خان۔ تَل سا آوٕے کُس، تَل سا یہِ اَنُن یوٗرۍ۔ ہے، لوٚت ژٕ، لوٚت ژٕ، أمِس وایرس، لوٚت ژٕ، لوٚت ژٕ۔ اور مینا جانو ہے، اور تم نہیں کیا کیا ہو یو؟ یہِ کیٛاہ وَنان؟ تم کیوں مینا۔ ہے، یہِ دَپان بہٕ گژھٕ ہورٕ۔ ژےٚ کَتہِ چھے ماسٕک، کَتہِ چھے؟ ہو، مےٚ چھُنہ ماسٕک واسٕک، چھُنہ بہٕ تھاوان سُہ، مےٚ چھُ گژھان دم نستہِ، ٲس چھُ گژھان خراب۔ ژےٚ زَن گٔیی وایرس، ماسٕک کیٛازِ تھووُتھ نہٕ؟ کیٛاہ، سُہ کیٛاہ گوٚو؟ وایرس کیٛاہ گوٚو؟ وایرس، کورونا وایرس۔ مینا نہیں پتہ۔ تَتھ کیٛاہ آسہِ، ہے وایرس، آز چھُ وایرس۔ کورونا وایرس چلان، ژےٚ کوٚت چھُے گژھُن؟ مینا جانو ہے، ٹُنڈر لاڑو ہے، میں ساتھ۔ تہِ کیٛاہ گوٚو؟ ہے، یِم ہسا چھِ یِم مٲشن ترٛاوان ٹنڈر نا، تِمے تی چھِ وَنان، مٲشہِ گُجُر چھُ۔ ماسٕک کَتہِ چھے؟ مینا نہیں لگو ماسک شاسک، او نہیں رکھتو ماسک۔ مینا دم وای۔ بُتھ کر چھُ چھوٚلمُت بُتھ؟ پرسوں، پرسوں، دو تین دن ہو گئے۔ کیٛازِ چھوٚلُتھ ژےٚ بُتھ؟ شُرٮ۪ن چھُس آسان آب۔ یِم پونٛسہٕ چھِ۔ پونٛسہٕ چھُ، کم تہِ چھُ، پونٛسہٕ کم، زیادٕ آز چھُ۔ ماسک أنۍزِ ماسک، رۄپیَن 10 چھے ماسک یِوان۔ وَلہٕ دی 10 رۄپیہِ تہٕ بہٕ اَنو ماسک۔ ہے، روزٕ پھڑے سے۔ روزٕ پھڑے۔ پُلیٖس وٲلِس سۭتۍ چھُکھ یہِ کران، صاحبَس سۭتۍ چھُکھ۔ مےٚ گژھُن، گژھُن۔ اور بڑ گیا تم کیری پولیس تے تم نہیں چھڈتا ییٚتہِ مینا۔ مینا تَتھ، جانو تَتھ ہے وایرس أمِس۔ اورے۔ یہِ ہسا لوٚگ زیادَے بکواس کرُن۔ اورے، اورے۔ ترٛاوُن سا، ہے۔ آے ووے۔ او میرا اللہ، مر گیا رے۔ ہے، ژٕ دَب رے۔ او، مر گیا رے، یہ کتنا بڑھ گیا رے، مار چھڑا مینا۔ آے ووے۔ تَتھ۔ ڈینجر چھُن تھوٚومُت پانس۔ وۄزُل مَس کٔرِتھ چھِ آمُت جوڑ۔ آے ووے۔ وۄتھ تھوٚد۔ آے ووے، مار دیو رے۔ أمِس کیٛاہ گوٚو؟ ترٛووُے گُجِرۍ دَب۔ او، میری ٹانگ ٹوٹ گئی رے۔ ہے، زہر باد کوٚرنی۔ آے ووے۔ میرو پیر پھٹ گیو رے۔ تہٕ اگر وایرس آسہِ، یہِ لاگناوکھ اَسہِ تہِ۔ بٮ۪مٲرۍ چھےٚ یی، وۄتھ تھوٚد۔ آے ووے۔ ژٕ تھاوُن یَتھ پٮ۪ٹھ پَہرا۔ آے ووے۔ أمِس گوٚو۔ آے ووے۔ آے ووے۔ خان صٲبا، کوٚت چھُے گژھُن؟ اے میرو اللہ، او کی آیا تھو؟ آے ووے۔ خان صٲبا، کوٚت چھُے گژھُن؟ مینا جانو ہے نا، وایلے تو ٹنڈر کو موٹھی ایک لانا تو ڈنگرا واسطے۔ ہے، تہِ کیٛاہ گوٚو ٹنڈر؟ ہے، دوٚپُے نا مٲشن چھِ ترٛاوان، ہے۔ مٲش کیٛاہ گٔے؟ آے ووے۔ ڈا۔ ہے، أمۍ کیٛاہ مےٚ ڈراما لوگ أسۍ ہے۔ اُڑ کے رکھیو مینا کرسی پر، مار پہلے، مار چھوڑا مینا۔ دَپان بہٕ بَنیوس صاحب وۄنۍ۔ ہے، ترٛٹھ چھَس۔ ہے، وۄتھ گژھ ژٕ دفعہ۔ ارے، او نہیں نسوں۔ دفعہ گژھ ژٕ۔ او نہیں نسوں گو۔ پہلا مارو تو مینا تو اُڑ کو نسو۔ او، نیرو، نیرو۔ او نہیں جاؤں گو۔ نیرو، نیرو۔ مینا تو 300 دے مینا، او نسوں گو۔ یہِ کیٛاہ وَنان؟ 300 دے مینا۔ 300 رۄپیہِ دِ۔ 300 دے مینا، او نہیں نسوں۔ ہے، ییٚمِس کیٛاہ گوٚو؟ آے ووے۔ آے ووے۔ صاحب، یہِ کھڑی زنگ پٮ۪ٹھ، یہِ چھَنہٕ آے ڈیوٹی ویوٹی، أمِس دِ 100 رۄپیہِ۔ مینا روپیو 300 دے۔ یہِ کَرُن دفعہ یہِ۔ 300 روپیہ دے مینا، 100 نہیں مینا لگے۔ ہو، گژھ نا۔ کام۔ ہے، نیر سا ہے۔ مینا جانو تھو کام ور۔ ہے، راستہٕ، ہے، گژھ نا، ہے، گژھ نا دفعہ وۄنۍ۔ ہو، گژھ نا، گژھ نا۔ وَن سا صاحب۔ مےٚ وَنیٛاو خانٛدارِ اورٕ أنۍزِ مےٚ ہٮ۪نٛدوٮ۪نٛد۔ مےٚ ٲسۍ رۄپیہِ 250 چَندَس، تِم نِیَم خانَن، ہُپٲرۍ اوس بِہِتھ، تٔمۍ نِیَم دبراے کٔرِتھ۔ ٲخٕر کیٛاہ بَنہِ اَسہِ پُلسہٕ والٮ۪ن؟ سہلٕے۔ وۄنۍ چھَنہٕ 10 رۄپیہِ یِوان چَندَس۔ کیٛاہ کَرو؟ اورٕ چھُے پَکان کُس تام شاید سبزی ہٮ۪تھ۔ تَلہٕ یہِ رَٹُن۔ وَل سا پھوٗل گوٗپی، بَنٛد گوٗپی، ٹماٹر، ہاکھ، گَنٛڈٕ، ٲلوٕ۔ ہور کُن۔ مےٚ باسان، یہِ چھُنہٕ بوزنٕے۔ ہے، کیٛاہ دٔلیٖل؟ سبزی چھُس کٕنان۔ کَتہِ چھے سبزی؟ سۄے مۄکلے، وۄنۍ روٗد اَتہِ ہٮ۪نٛدوٮ۪نٛد پیٖس اَکھ نا۔ یہِ کیٛاہ چھِ یَتھ منٛز کۄکَر رٮ۪کہٕ؟ ہے، اَتھ منٛز اوس ہاکھ۔ ژٕ ہا زورٕ اَنَکھ وایرَس۔ تَل سا یہِ سَمجھاوُن ژٕ۔ ژٕ ہے زورٕ اَنَکھ یِمو سۭتۍ وایرَس، یَتھ چھِ کۄکَر تیٖرٕ لٲرِتھ، یہِ وٕچھ یہِ۔ ہے، وۄنۍ کیٛاہ کَرٕ بہٕ؟ یہِ کیٛاہ چھُ یہِ؟ چھُ ہٮ۪نٛدوٮ۪نٛد۔ سَستہٕ چھُ، تُلِو ہٮ۪نٛدوٮ۪نٛد، اَکھ چھُ مۄکلٲے، مےٚ ترٛٲیِو یَلہٕ۔ ماسٕک کَتہِ چھے ژےٚ؟ ہے، مےٚ کَتھ کِژھ ماسٕک، بٕے سبزی وول چھُس۔ سبزی ژےٚ۔ اَسہِ چھِ سبزی والٮ۪ن یَلہٕ، أسۍ ہٮ۪کو کینٛہہ تہِ کٔرِتھ۔ چالان، ژٕ کَپٲرۍ وَنان؟ گۄڈنِکُے چالان کر ژٕ أمِس یِمن کریٹن پٮ۪ٹھ۔ ہے صاحب، ہٮ۪نٛدوٮ۪نٛد رَٹ وۄنۍ اوٗرۍ چالان والان۔ ہٮ۪نٛدوٮ۪نٛد دِمہو ہے ژےٚ أسۍ دِمو نَتہٕ ہٮ۪نٛدوٮ۪نٛد، یہِ رَٹ ژٕ وۄنۍ ہٮ۪نٛدوٮ۪نٛد اوٗرۍ۔ ہٮ۪نٛدوٮ۪نٛد گوٚو تُہی تہٕ مےٚ ترٛٲیِو یَلہٕ وٕنکٮ۪ن۔ اَز گٔے معٲفی، تُلِو۔ کوٚرُتھ نہٕ أمِس چالان تہٕ یہِ ہٮ۪نٛدوٮ۪نٛد روٚٹتھَس۔ ہے، بہٕ اوسُس وٕنیُک تام وَدان، مےٚ چھِ زَنانہِ ووٚنمُت ہٮ۪نٛدوٮ۪نٛد أنۍزِ مےٚ گَرِ۔ تِم 250 ٲسۍ، تِم نِنۍ تٔمۍ خانَن۔ تَوَے روٚٹ مےٚ ہٮ۪نٛدوٮ۪نٛد۔ پَنٕنۍ مجبوٗری ٲس، کیٛاہ کَرو؟ زَنان دِہَم گَرِ خُلا، اگر نہٕ مےٚ ہٮ۪نٛدوٮ۪نٛد نِیہ۔ چلو وۄنۍ، رٕتۍ پٲٹھۍ۔ چلو وۄنۍ، یہِ تہِ گوٚو اَصلٕے، شُکُر خۄدایَس کُن، ہٮ۪نٛدوٮ۪نٛد ووت، توتہِ اوس أمِس ہٮ۪نٛدوٮ۪نٛد اَکھا۔ چلو۔ ہاکھ بیول، گۄگجہِ بیول، گازرِ بیول، آسٹریلین ہایبرڈ۔ کیٛاہ دٔلیٖل، کیٛاہ دٔلیٖل؟ ژٕ کوٚت درٛاکھ؟ بہٕ چھُس دَپان، کیٛاہ دٔلیٖل؟ ہے، ہاکھ بیول کٕنان۔ کیٛاہ ہاکھ بیول چھُکھ کٕنان؟ ژےٚ چھےٚ پَے لاک ڈاوُن چھُ۔ ہے، مےٚ ہسا چھِ گورمٮ۪نٹٕچ لایسَن۔ کیٛاہ لایسَن چھِ گورمٮ۪نٹ؟ ہاکھ بیول کٕننَس۔ دَپان، أمِس چھُنہٕ دَبراے کٔرِتھ، یہِ کیٛاہ چھُ مانان؟ ماسٕک کَتہِ چھَتھ تھٲومٕژ؟ ہے، ماسٕک چھِ یہِ کہِ یہِ گٔے گرمی۔ ہے، گرم ہسا گوٚو۔ کیٛاہ گرم گوٚو؟ ہے، یَتھ ہسا گوٚو گرم۔ أمِس کَر پَتہٕ چالان، مگر مےٚ اوس ہاکھ بیول ووٚنمُت زنانہِ أنۍزِ گَرِ۔ تَتھ ہا کُس ژےٚ ہاکھ بیول؟ زَنانہِ ترٛٹھ، ژٕ تھوٚوُکھ أمۍ زَنانہِ۔ ہے، یہِ چھُ آسٹریلین گریڈ، یہِ چھُ یوٗروپین گریڈ۔ نٮ۪بر کر، اگر وایرس۔ ہے، یہِ نسا چھُ یِتھ کٔنۍ تھاوُن، یہِ ہسا چھُ پٮ۪وان تھاوُن أتھۍ منٛز۔ اگر وایرس آسہِ، مےٚ مارِ زنان۔ ہے، کُن ترٛاو، تھپھ ترٛاو سا یَلہٕ۔ یہِ ہسا چھُ یور اندر۔ ژےٚ کیٛاہ بیول چھُے ضوٚروٗرَتھ؟ ہاکھ بیول، مےٚ دِ زنان خُلا، اگر نہٕ ہاکھ بیول۔ کُس ہاکھ بیول چھُے ژےٚ ضوٚروٗرَتھ؟ وۄستہٕ ہاکھا کِنہٕ بیٚیہِ کینٛہہ ہاکھ؟ وۄستہٕ ہاکھ تہِ تہٕ ژاٹہٕ ہاکھ تہِ۔ ژاٹہٕ ہاکھا؟ دِ کینٛہہ سا۔ رَٹ سا، یَتھ منٛز چھِ سٲری گریڈ تہٕ تُل نیر۔ چلو وۄنۍ۔ یہِ زنان تھوٚومُت زیادَے۔ ترٛاو سا پَہَن یَلہٕ، ترٛاو سا یَلہٕ۔ نیرا بہٕ؟ ہے، ژٕ نیر۔ پونٛسہٕ دِکھ نہٕ کِہیٖنۍ۔ ہے، نیر سا۔ ہے، بہٕ ہسا کَرے چالان۔ وَل سا، ہاکھ بیول، ہاکھ بیول۔ کیٛازِ روٚٹُتھ یِمَن ہٮ۪نٛدوٮ۪نٛد تہٕ بیٚیہِ یہِ ہاکھ بیول؟ أمۍ نِش آسہِ نَتہٕ 5 رۄپیہِ، مےٚ تہِ آسہِ ہا روٚٹمُت کینٛہہ۔ وۄنۍ دیٛاے مےٚ گَرِ زنانہِ خُلا، تٔمِس اوس ہٮ۪نٛدوٮ۪نٛد تہٕ ہاکھ بیول اَنُن۔ ژٕ اوسُکھ أمۍ زنانہِ تھوٚومُت زیادٕ تَل دِتھ۔ ہے، وۄنۍ کیٛاہ کَرٕ، مےٚ چھُ سخ بیٖم تٔمۍ سُنٛد، سۄ مارٮ۪م، سۄ دِیَم گَرِ خُلا، سۄ دِیَم اَنٛدرٕے اَژناوان اگر نہٕ ہٮ۪نٛدوٮ۪نٛد تہٕ ہاکھ بیول نِمَس۔ وۄنۍ کیٛاہ کَرو؟ چلو وۄنۍ، قٕسمَتَس آسان یی۔ اَکھ وۄنۍ اَز مۄکلیو دۄہ، وۄنۍ نیرُن۔ وۄنۍ نیرو، چلو ٹھیٖک چھُ۔ اچھا وۄتھ تیٚلہِ تہٕ نیرو۔